السلام علیکم، میرا نام ہے زاہد اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ بہت ہی اچھے سے اور بہت ہی مزے میں ہوں گے۔ اس وقت میں آیا ہوں ایک گاؤں میں جو کہ بوٹنگو سے 5 کلومیٹرز دور ہے اور کافی ایک غریب گاؤں یہاں پہ ہے۔ تو یہاں پہ خالی 10 چولہے ہیں اور یہاں پہ اچانک ہمارا پروگرام آج ہوا اور میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی یہاں پہ شیئر کرتے ہیں یہ بات۔ اور یہاں پہ ایک زیارت شریف بھی ہے، تو اس زیارت شریف کا نام ہے، اذان صاحب کی زیارت یہ ہے۔ اور اس زیارت کے نام پہ اس گاؤں کا بھی نام، اذان صاحب کے نام پہ اسی کا نام پڑا ہے اس گاؤں کا۔ تو یہاں پہ مسجد شریف بھی ہے، یہاں پہ یہ والا جو ایریا ہے یہاں پہ مسجد شریف بھی ہے اور وہ میں آپ کو ابھی دکھاؤں گا۔ تو یہ یہاں کے جو کہ یہاں پہ رہتے ہیں کمیٹی کے ممبرز۔ بالکل، یہاں پہ جو مسجد شریف ہے یہ نئی مسجد شریف ہے، تو ابھی اس میں کافی کام کرنا ہے۔ تو اگر آپ میں سے کوئی معاونت کرنا چاہتا ہے تو اکاؤنٹ کے جو ڈیٹیلز ہیں وہ سارے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ اور میرے ساتھ آج میں ہوں اور یاسر بھیا، یاسر بھیا وہاں پہ ہیں۔ کٔر وارٕ کارٕ بیڈ تہِ دیُت حض اَسہِ۔ بِلکُل۔ بیٚیہِ حض یہِ چار دیوٲری تہِ حض کٔر اَسہِ۔ وارٕ کارٕ ترٛوو اَسہِ سلیب تہِ حض۔ اہن حض، اَمہِ پَتہٕ چھِ واریاہ کٲم حض پٮ۪نڈِنٛگ۔ بِلکُل۔ تہٕ ییٚتہِ کٕتۍ حض چھِ روزان یَتھ گامَس منٛز؟ چھِ ٹوٹَل روزان 10 چوٗلہٕ حض۔ 10 چوٗلہٕ؟ اہن حض، بِلکُل۔ 10 چوٗلہٕ چھِ ییٚتہِ روزان، بِلکُل، برابر۔ بِلکُل۔ یَتھ حض چھُ اَصلی گامَس ناو ژیرٕ ہار، ٹھیٖک۔ محلہ ارزان صٲب، بلکہِ چھُ ییٚتہِ پٮ۪ٹھٕ 6 کِلومیٖٹر دوٗر سُہ گام حض۔ ٹھیٖک حض۔ وۄنۍ ٲسۍ أسۍ تھٲومٕتۍ یہِ حض، مان ژٕ، أسۍ چھِ واریاہ دوٗر یَتھ پہاڑَس پٮ۪ٹھ حض روزان، ٹھیٖک۔ نہ، یہِ چھُ واریاہ دوٗر۔ بوٹِنٛگ پٮ۪ٹھٕ چھُ یہِ واریاہ مطلب ہیوٚر کھسان۔ بوٹِنٛگ پٮ۪ٹھٕ چھِ وٕنکیٚنَس کَم سے کَم أسۍ 5، 4 کِلومیٖٹر دوٗر۔ آ، ییٚتہِ پٮ۪ٹھٕ چھُ 6 کِلومیٖٹر دوٗر ژیرٕ ہار حض۔ ژیرٕ ہار۔ اہن حض، آ۔ ما سُہ چھُ الگ وٕنکیٚنَس گام یِوان، أسۍ چھِ یِوان الگ محلَے، ٹھیٖک، الگ ارزان صٲبَے۔ ٹھیٖک۔ شُکُر خۄدایَس کُن، اَسہِ حض کٔر یَتھ مسجد شریٖفَس حض لُکَو تہِ کوٚر ہمدردی واریاہ کینٛہہ حض۔ یَتھ چھِ گٔمٕژ چار دیوٲری کھڑا اِنشاءاللہ، گٔمٕژ۔ اِنشاءاللہ، أسۍ چھِ تِمَن ہُنٛد شُکُر گُزار یِمَو یَتھ لول محبت بوٚر۔ اَسہِ چھُ چیئرمین صٲب تہِ ییٚتی حض۔ ٹھیٖک۔ اَسہِ اوس وٕنکیٚنَس ڈاکٹر بانڈے صٲب اوس، تٔمۍ تہِ کوٚر واریاہ ہمدردی۔ ٹھیٖک۔ اور منجِس خانٛدٕکۍ چھِ یَتھ سۭتۍ کینٛہہ گامَو، ٹھیٖک، یِم أنٛدۍ پٔکۍ ٲسۍ، بِلکُل۔ یِمَو تہِ کٔر واریاہ ہمدردی۔ ٹھیٖک۔ أسۍ کَرو تِہُنٛد شُکُر گُزار حض۔ ٹھیٖک۔ وۄنۍ چھِ واریاہ، اَسہِ چھِ لَگان واریاہ رۄپیہِ لَگان یَتھ حض۔ ٹھیٖک۔ یَپٲرۍ چھِ 10 چوٗلہٕ، أسۍ کَران محنت تہِ۔ اَہَن۔ چوٗنٛکہِ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ چار دیوٲری کٔر، اَسہِ رٔٹۍ نہٕ مٔزوٗر ؤزوٗر تہِ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ نہٕ۔ اَسہِ کٔر وٲرۍ اَکھ کٔر اَسہِ حض۔ اَہَن۔ زٕ زٕ نفر کٔرۍ، ہاں۔ شُکُر خۄدایَس کُن، یَس ووٚن، تِم حض آے۔ تِمَو کوٚر نہٕ اِنکار، کوٚر نہٕ کِہیٖنۍ حض۔ ٹھیٖک۔ اَہَن حض، آ، پَنُن کاربار ترٛوو۔ مُمکِن چھُ اَڑٮ۪ن آسہِ ہے نہٕ اَز کالَس رِزِق تہِ کِہیٖنۍ، مگر تِم ٲسۍ دَپان، نہ، أسۍ دِمو پَنُن۔ یَتھ گامَس منٛز چھا مُلٲزِم کانٛہہ یُس حض اَتھ مدد ہیٚکہِ کینٛہہ کٔرِتھ؟ کِہیٖنۍ حض، کیٛاہ مدد؟ گوٚو، ییٚتہِ چھِ سٲری مٔزوٗرۍ پٮ۪ٹھ نیران۔ پٮ۪ٹھٕے حض، اَہَن حض، بِلکُل، بِلکُل۔ بِلکُل حض، بِلکُل حض، تو وۄنۍ کیٛاہ چھِو تُہۍ یَژھان؟ تُہۍ چھِو یَژھان یَتھ گژھِ پوٗرٕ مدد میلٕنۍ۔ بِلکُل حض، بِلکُل۔ اَسہِ چھِ پَتہٕ کٲم چھِ گژھِ ضروٗرت۔ یَتھ اَسہِ چھِ وٕنکیٚنَس جورٮ۪ن ہُنٛد یَتھ چھِ تہِ ضروٗرت۔ جورٮ۪ن، وٕنہِ چھِ یہِ مطلب صِرف لَبہٕ ژور، کِہیٖنۍ نہٕ۔ کھالۍ۔ اَسہِ حض چھِ وٕنکیٚنَس لَبہٕ ژور، باتھ روٗم تہِ یِتھَے کٔنۍ حض، وارٕ کارٕ تُہۍ دِیِو حض اَندَر نظر، تُہۍ دِیِو، ہاں۔ یہِ میٹِنٛگ تہِ چھَنہٕ کِہیٖنۍ حض۔ ٹھیٖک۔ یَتھ حض پٮ۪ٹھٕ حمامٕچ چھِ پرٛابلِم حض، چھَتٕچ تہِ۔ اَسہِ حض گوٚو اوترٕ سورُے پرٛابلِم اَکھ حض، یہِ حض روٗد اوٚنُن حض، اَسہِ حض وَسایے روٗد بۄن، اَسہِ حض گٔے چھَتٕچ واریاہ پرٛابلِم حض۔ ٹھیٖک۔ تَمہِ پَتہٕ کٔر کٲم، پرٛٲنۍ یہِ میٹِنٛگ ٲس، لٲو حض أنٛدرٕ کَنہِ۔ ٹھیٖک۔ شُکُر خۄدایَس، اَسہِ بَنایے ہورٕ کَنہِ معموٗلی شَٹَر سَتھ، تَمہِ پَتہٕ ٲسۍ تَتھ منٛز نٮ۪ماز ادا کَران۔ اَسہِ دوٚپ، نہ، اَسہِ پوٚر کینٛہہ ٹایمَس پٔر اَسہِ پَتھر بیٚیہِ ییٚتہِ نٮ۪بٕرۍ کِنۍ حض نٮ۪ماز۔ اَز برونٛٹھٕے ییٚتہِ اعتکافَس کَران۔ نہ، اَسہِ ٲس واریاہ پرابلم۔ وجہ کیٛاہ روٗد؟ وجہ گوٚو یہِ چیٖز حض، اَسہِ آسہٕ یِم دارِ تہِ یَلہٕ حض، باتھ روٗم نہٕ کِہیٖنۍ، کوتاہ مُشکِل گژھِ، حمام حض تہِ کِہیٖنۍ حض، کِہیٖنۍ نہٕ، اَسہِ اوس آبُک تہِ مُشکِل۔ أسۍ گٔے پنٛنہِ، اَسہِ اوس چیئرمین صٲب، یہِ اوس بیٚہوان اَسہِ اعتکافَس حض، أمِس چھُ ناو عبداللہ بابا صٲب حض۔ ہاں۔ اور أمۍ تہِ حقیٖقتاً وَنان، یہِ چھُ بُزرٕگ شخص، مُمکِن چھُ اَسہِ ہیٚکہِ نہٕ أمِس ؤنِتھ کِہیٖنۍ، ییٚلہِ اَسہِ أنٛدرٕ پرابلم وٕچھ، ٹھیٖک، ٹھیٖک، آ، تہٕ أمِس ہیٚکہِ نہٕ ؤنِتھ کِہیٖنۍ۔ کٲنٛسہِ پانہٕ ہٮ۪کو، نَتہٕ چھُ اعتکافَس بِہُن پرٛٮ۪تھ أکِس۔ ٹھیٖک۔ چوٗنٛکہِ یُس تہِ مُسلمان چھُ، تٔمِس چھُ اعتکاف کَرُن ضروٗری حض، بِلکُل۔ مگر ہیوٚک نہٕ کٲنٛسہِ ؤنِتھ اَسہِ، تُہۍ بِہِو مسجد شریٖفَس یَتھ منٛز اعتکافَس، تِکیٛازِ تٔمِس گژھِ ہے دۄہَس منٛز تہِ، اِنسانَس چھُ عذر آسان، کینٛہہ چھُ آسان، واریاہ پرابلم، اہن حض، واریاہ چھِ مُشکِلات آسان۔ چھِ آسان۔ مگر سُہ کوٚت گژھِ ہے پَتہٕ دۄہَس، ییٚلہِ آبٕچ تہِ پرابلم ٲس، پرٛٮ۪تھ کُنہِ اَندٕ، وۄنۍ چھُ بخشَن وول خۄدا صٲب حض۔ ٹھیٖک، بِلکُل۔ اہن حض، آ، بِلکُل۔ أسۍ کَرو تُہُنٛد اکاؤنٹ شیئر پنٛنٮ۪ن بِلکُل۔ یِم بوزَن وٲلۍ آسَن سٲنۍ، بِلکُل۔ أسۍ کَرو وۄنۍ اکاؤنٹ نمبر تہِ کَرو أسۍ تُہُنٛد شیئر۔ بِلکُل، بِلکُل۔ تہٕ أسۍ چھِ یَژھان یِم کَرَن پوٗرٕ مدد۔ آ، یِم۔ بِلکُل، کٔرِو پوٗرٕ تُہۍ مدد۔ تِمَن کَرِ اللہ تعالیٰ، خۄدا صٲب۔ تِمَن کَرِ خۄدا تعالیٰ۔ اگر سانہِ مسجد پاکَس کانٛہہ مدد کَرِ، تَس کَرِ خۄدا، خۄدایہِ سُنٛد رسوٗل۔ ٹھیٖک۔ چوٗنٛکہِ یَتھ جایہِ مسجد شریٖف آسہِ، چاہے 5 رۄپیہِ، 10 رۄپیہِ، مسجد شریٖفَس گژھِ عام مدد کَرُن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ۔ بِلکُل۔ مسجد شریٖفَس گژھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ مدد کَرُن۔ تِکیٛازِ مسجد شریٖف حض چھِ سُہ چیٖز اَکھ، یَتھ منٛز خۄدا، گَرٕ کَرِ اِنکار، مسجد شریٖف کَرِ نہٕ، مسجد شریٖف کَرِ نہٕ کانٛہہ اِنکار، وَلہٕ سا، اَتھ چھُ اِجازت۔ خۄداونٛدِ کٔریٖم دِوان اِجازت، أژِو، أژِو میٛانیو بنٛدو، یوٗرۍ یِیِو نٮ۪ماز پَرنہِ۔ بِلکُل۔ تَوَے چھُ پٮ۪وان مسجد شریٖفَس مدد کَرُن۔ ٹھیٖک۔ أسۍ وَنو نہٕ یہِ چیٖز کہِ سُہ چھُ پنٛنہِ خٲطرٕ۔ ٹھیٖک حض، بِلکُل، بِلکُل۔ یُس مسجد شریٖفَس کانٛہہ مدد کَرِ، چاہے سۄ سرینگرَس منٛز ٲسِن، چاہے سوپورَس منٛز ٲسِن، یَتھ جایہِ مسجد شریٖفَس مدد کَرِ، أسۍ تہِ گژھو کُنہِ جایہِ، یہِ اَسہِ حُبہٕ لول آسہِ، أسۍ تہِ کَرو غُربتَس لحاظ کَرو أسۍ تہِ۔ اگر کٲنٛسہِ تہِ آسہِ کُنہِ جایہِ کینٛہہ مُشکِلات آسہِ، مسجد شریٖفُک آسہِ، أسۍ چھِ وَنان، یہِ چیئرمین صٲب چھُ وَنان، أسۍ چھِ وَنان، کینٛہہ مالک آسہِ، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تیوٗت ؤنِتھ، لَچھَن ہٕنٛدۍ لَچھ وَنو أسۍ کہِ، مگر ہو سکتا ہے 100 آسہِ، 50 آسہِ، کینٛہہ آسہِ، یہِ اَسہِ حُبہٕ لول آسہِ، تِمَن تہِ کَرو أسۍ مدد۔ بِلکُل۔ مگر سٲنۍ مسجد شریٖف چھِ واریاہ، واریاہ، اَتھ چھِ واریاہ مُشکِل۔ ضروٗرت۔ بِلکُل، ضروٗرت چھِ۔ ایٹ لیٖسٹ اَژنَس لایق گژھِ آسٕنۍ جورِ وورِ، واریاہ، یُس کَلہٕ واریاہ۔ اَسہِ چھَنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ سُہ وٕچھِو، اَہَن حض، اَسہِ چھِ واریاہ۔ اَسہِ کٔر یِم زَن مسجد شریٖف شہیٖد کٔر، یہِ ہسا مان ژٕ، یہِ تہِ ٲس پرٛٲنۍ سیرٮ۪ن ہٕنٛز، تَمہِ پَتہٕ گِرایے أسۍ مسجد شریٖف، یہِ حض گِرایے، مگر چوٗنٛکہِ اَسہِ کوٚر ہمدردی، یُس حض ہمدردی، اَز کٕژ چیئرمین صٲب، اَز کٕژ رٮ۪تھ حض گٔے اَسہِ شہیٖد کٔرمٕتۍ؟ اَز حض گٔے اَز نٔوِم رٮ۪تھ۔ نٔوِم رٮ۪تھ حض، نَوَن رٮ۪تَن وٕچھِو حض، اَسہِ کوٚر، شُکُر خۄدایَس کُن۔ وَلہٕ حض، جُلایَس منٛز حض، جوٗن والَس منٛز، جُلایَس منٛز حض لوٚگ بیڈ۔ شُکُر خۄدایَس کُن، تِمَن لوٗکَن ہُنٛد شُکُر گُزار، أسۍ چھِ تِمَن لوٗکَن ہُنٛد شُکُر کَران، یِمَو یَتھ مسجد پاکَس لول بوٚر، بیٚیہِ پنٛنہِ برادٔری تہِ چھِ لول شُکُر کَران کہِ تِمَو تہِ مون، اَسہِ ووٚن حض مون کَران حض، بِلکُل حض۔ یہِ ہسا چھِ زیارت شریٖف تہِ حض۔ اہن حض، آ، زیارت شریٖف، زیارت آزان صٲب حض۔ آزان صٲب، یَتھ جایہِ تہِ چھُ پَتہٕ یِہوٚے ناو۔ اہن حض، اَمی لگ بھگ سۭتۍ چھُ یَتھ گامَس یَتھ ناو آزان صٲب۔ ٹھیٖک حض۔ ٹھیٖک حض۔ بِلکُل۔ اہن حض، بِلکُل حض۔ تو ان کے جو اکاؤنٹ کے ڈیٹیلز ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ یہاں پہ شیئر کروں گا۔ نمبر وَن۔ اچھا، ٹھیٖک۔ اَتھ اوس نمبر أتھۍ سۭتۍ، أتھۍ سۭتۍ لیکھُن۔ یہِ کھسہِ أتھۍ پٮ۪ٹھ۔ آ۔ نمبر لیکھ أتھۍ پٮ۪ٹھ حض۔ تو پھر بھی جو اکاؤنٹ کے ڈیٹیلز ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گا اسکرین پہ۔ تو آپ اس میں نیاز دے سکتے ہیں مسجد شریف کے لیے۔ تو تھوڑا پکو اس اندر مسجد شریف میں۔ بالکل، بالکل۔ بالکل۔ اندر پہ کوئی ہے، مجھے اس کو۔ بالکل۔ بسم الله الرحمن الرحيم. أسۍ چھِ کٔرِو دیٖدار آز یہِ مسجد شریٖفُک، نٔوِ مسجد شریٖفُک۔ شُکُر اللہ تعالیٰ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وٕچھ حظ، یَتھ حظ ووت یہِ روٗد تَمہِ ساتہٕ حظ۔ یَتھ آسہِ روٗد وَسان۔ آ، یَتھ حظ روٗد حظ۔ واریاہ بِلکُل، آ، سرٛیٚہہ تہِ۔ سرٛیٚہہ آسہِ۔ اَتھ چھُ پلستر تہِ حظ کَرُن وۄنۍ تۄہہِ۔ سورُے کینٛہہ، سورُے۔ بِلکُل، پلستر۔ سورُے کینٛہہ، سورُے۔ یہِ چھِ اَسہِ لٲگۍ مٕتۍ لِفاف حظ۔ بِلکُل۔ لِفاف حظ۔ لِفاف لٲگۍ مٕتۍ، شیٖشہٕ تہِ لاگنہٕ، یَتھ چھِ جٲلۍ تہِ کَرنہٕ، اَسہِ ٲسۍ یِم پَش۔ سورُے حظ، سورُے کینٛہہ۔ یورٕ چھِ بیٛاکھ۔ یَپٲرۍ حظ بیٛاکھ یَتھ، یَپٲرۍ حظ حمام، باقٕے۔ یَپٲرۍ گوٚو حمام حظ یَتھ؟ ہُمہِ سایڈٕ حمام، ییٚمہِ سایڈٕ چھِ کَمرٕ۔ أژِو حظ اَندَر۔ ییٚمہِ سایڈٕ چھِ حمام، وٕچھ حظ۔ کُس چھُ حمام؟ أتی حظ، یَتھ چھِ حمام۔ باتھ روٗم چھُ۔ باتھ روٗم، أتی بَناونہٕ باتھ روٗم۔ باتھ روٗم تہٕ حمام یور۔ ڈیزاین چھُ اَصٕل اوسمُت واریاہ۔ واریاہ زیادٕ، واریاہ اَصٕل ڈیزاین چھُ۔ الگ چھُکھ تھوٚومُت یہِ، ٹھیٖک ٹھاک۔ اَہَن حظ، یَپٲرۍ چھِ دروازٕ یَتھ اَصلی، حمام خٲطرٕ تہٕ بیٚیہِ کَمرٕ خٲطرٕ۔ ٹھیٖک۔ واریاہ اَصٕل۔ تَتہِ چھِ میٹِنگ تہِ وٕنہِ کِہیٖنۍ حظ، کانٛہہ چیٖزٕے چھُنہٕ وٕنہِ۔ بِلکُل۔ اَژُن لایق گژھِ اَژُن گژھُن۔ گۄڈٕ گژھِ اَسہِ پلستر۔ یِم چیٖز گژھن حظ گژھُن۔ اَہَن حظ، آ۔ ییٚتہِ بِہِتھ ہیٚکہِ ہے، نٮ۪ماز ہیٚکہِ ہے اَصٕل پٲٹھۍ پٔرِتھ۔ وٕچھ حظ، کَتٮ۪تھ بیٚہمو أسۍ اعتکافَس، تُہۍ وٕچھِو پانہٕ۔ یَتھ چھِ جاے، ییٚتہِ أسۍ واریاہ۔ وٕچھ حظ، کَتٮ۪تھ بیٚہمو أسۍ۔ بِلکُل، کینٛہہ اوس۔ کوٗتاہ پرابلم حظ گژھِ اَسہِ۔ وۄنۍ اگر مان، ییٚمہِ ساتہٕ روٗد پیٚیہِ، تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ بَنہِ اعتکاف وٲلِس؟ سُہ ڈَلے نہٕ حظ نٮ۪بر، نیرِ نہٕ سُہ۔ بِلکُل۔ اَسہِ چھِ نہ، بیٚیہِ چھِ مُمکِن۔ باتھ روٗم چھِ نیرُن، باتھ روٗم۔ باتھ روٗم چھِ واریاہ پرابلم حظ۔ باتھ روٗم چھِ۔ آبٕچ چھِ اَسہِ واریاہ پرابلم حظ۔ اعتکاف وول کوٚت گژھِ؟ جنگلی جانور چھِ، باقٕے چیٖز چھِ۔ نہ، ہَتھ حساب چھِ۔ واریاہ حساب حظ چھِ۔ بِلکُل، اِنسان اَندَر بِلکُل۔ واریاہ عُذر چھِ۔ بِلکُل۔ کینٛہہ چھِ، گژھِ ہے کوٚت حظ؟ وۄنۍ چھِ، بِلکُل، خۄدا صٲبَس أسۍ معٲفی منٛگان۔ بِلکُل۔ أسۍ چھِ خۄدا صٲبَس بہرحال معٲفی منٛگان، أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدی بندٕ۔ بِلکُل۔ یہِ تٔمۍ آسان کوٚرمُت، یہِ چھُ آسان تٔمۍ رُتُے کوٚرمُت۔ خۄداوند کریٖم چھُ ان اللہ سمیع بصیر حظ۔ تھوڑا تھوڑا آپ نیاز مسجد شریف کے لیے دیں، تاکہ یہاں پہ مسجد شریف کمپلیٹ ہو جائے، کیونکہ اس میں ابھی کافی زیادہ کام کرنا ہے۔ تو کھڑکیاں لگانی ہے، اس کی جو میٹنگ ہے نیچے کی اور جو پلسٹر ہے، پلسٹر اس میں کرنا ہے اور کافی زیادہ کام کرنا ہے۔ تو ہر کوئی اس مسجد شریف میں مہربانی کر کے مدد کیجیے، تاکہ مسجد شریف کمپلیٹ ہو جائے۔ اور یہاں پہ ایک چشمہ بھی ہے، تو اس کا جو پانی ہے وہ اوپر سے آتا ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ سلطان العارفین، اَہَن حظ، آ، بِلکُل حظ۔ بالکل، انہی نے یہاں پہ اوپر پانی نکالا ہے۔ ییٚتہِ نہ چھُ آب اوسمُت کِہیٖنۍ حظ۔ بِلکُل۔ پتہٕ حظ چھُ خۄداے سٕنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ یِمو بُزرگو جنابِ خۄدایَس ووٚنمُت، یہِ آب ہسا گژھِ ییٚتہِ بَنُن اَسہِ۔ بِلکُل۔ رب العالمیٖنَس اوس سُہ قبوٗل تھاوُن، یِمن یِہُنٛد داد تھوٚونَکھ قبوٗل، یِمو ووٚن یہِ خۄدایَس، یہِ خۄدایَس تِم منٛگہٕ ہن تہِ سوزِ ہے۔ بِلکُل۔ تِمو ووٚن خۄدایَس، اَسہِ ہسا گژھِ ییٚتہِ آب تہِ آسُن۔ خۄدایَن کوٚر پیش تِہنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ، سوٗزنَس رب العالمیٖن آب۔ بِلکُل، یَتھ جایہِ چھِ ناگ تہِ ہیٚرِ کَنہِ۔ اَہَن حظ، اَہَن حظ، چھِ ناگ تہِ آب۔ اچھا، آب تہِ۔ بِلکُل، بِلکُل، چھُ ناگُک آب۔ اچھا، یہِ چھُ حضرت سلطان عٲرفیٖن گوٚمُت اَپٲرۍ، یَپٲرۍ پھیران، بِلکُل، پھیران۔ ٹھنٛڈا آب۔ پَتہٕ حظ چھُ اَتہِ آب تہِ کوٚڑمُت۔ اَپٲرۍ آسہٕ سۭتۍ چھُ نا یِمو آب کوٚڑمُت حظ۔ پَنُن آسہٕ شریٖف اوسمُت تِمَن ڈَکھمُت۔ بِلکُل۔ پَتہٕ چھُ تِمو لوگمُت یِتھ پٲٹھۍ اَتہِ نَسَن دٔرِتھ یہِ تہٕ خۄداے سُنٛد اوس حُکم، آب درٛاو۔ آب درٛاو۔ اَہَن حظ، آ۔ ییٚتہِ اوس نا کٲفی آب حظ نیران، اَکھ گرٛٹہٕ آب۔ پَتہٕ چھُ ووٚنمُت ییٚمۍ بُزرگَن، دوٚپنَس، نہ، یوٗت گژھِ نہٕ مےٚ روزُن کینٛہہ۔ مےٚ گژھِ روزُن تھوڑا تیُتُے آب، یُتھ 12 رٮ۪تن ییٚتہِ چلوٕ روزِ، نتہٕ اوس ضایع گژھان، نتہٕ ٲسۍ ہُم بٔنِم گام تہِ گژھان آبہٕ سۭتۍ۔ اَہَن سا، آ، اَہَن سا۔ وٕنکیٚنس کتہِ جایہِ یہِ چھُ پتہٕ ییٚتی آب؟ بس اَہَن حظ، ییٚتہِ یپٲرۍ، یپٲرۍ، یپٲرۍ۔ یپٲرۍ چھُنہٕ حظ یہِ وسان؟ أمۍ سٕنٛدِ کھۄرن تل چھُ آب روزان، اَمہِ کھۄرو تلہٕ چھُ یہِ گژھان تٔلۍ کِنۍ۔ نہ، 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 پتہٕ چھُنہٕ نوٚن نیران یہِ کینٛہہ۔ پتہٕ چھُنہٕ یورٕ وسان، سٮ۪ٹھاہ بۄنٕے چھِ أمۍ سٕنٛدِ کھۄرو تلٕے گژھان گٲڑ۔ وۄنۍ چھِ محلہٕ خان، خان محلہٕ منڈی۔ اَتہِ حظ چھِ ترقی خان محمد، اَتی حظ چھِ گژھان یہِ۔ أتی حظ پتہٕ چھِ أتی گژھان یہِ بٔنۍ۔ پتہٕ چھُنہٕ یہِ ہیوٚر نیران کینٛہہ۔ چلو، شُکریہ حظ۔ شُکریہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔